1941-чи джыл 14-чю мартда «Къызыл Къарачай» газетни библиография бёлюмюнде джырчы Сымайылны чыгъармачылыкъ ишине аталгъан статья чыгъады. «Орджоникидзевским краевым издательством выпущен из печати сборник стихов и песен народных поэтов Карачая, покойного Каспота Кочкарова и Исмаила Семёнова. В сборник вошли избранные произведения обоих поэтов, переведённые на русский язык Торопецким, Филоновичем, Сосновским, Орловским и другими. Сборник делится на две части. Первая посвящена творчеству Кочкарова, другая — Семёнова. Стихам предпосланы краткие биографии поэтов». Андан ары статьяны джазгъан Семён улуну фахмулу чыгъармасы Ленин бла Сталиннге аталгъан назмула бла башланады деп билдиреди. В стихотворении «Ленину» поэт пишет: «Сверкают звёзды в вышине, бурливые проходят годы, а ты спокойно в тишине лежишь, и мы к тебе приходим. Приходим, чтоб тебе сказать, что наша жизнь прекрасной стала, нам продолжает освещать дорогу ученик твой Сталин». Сын трудового народа Исмаил Семёнов восклицает от его имени: «Мы всюду видим Сталина». Сталинни керти бетин къарачай миллет 1943-чю джыл ноябрни 2-синде танырыкъды, джуртундан сюрюлюп, Орта Азиягъа ашырылса. Алгъаракъда джырчыны басмагъа тюшмеген халкъ арада джырларын биз айтхан эдик. Ленин десек, аны юсюнден халкъда башха назмусу джюрюгенди. Джашауну чекдик, джашауну сюздюк. Ленин келгинчи джокъ эди тюзлюк. Ленин келгенде да кёрдюк эм сюздюк. Биз умут этгенча болмады тюзлюк. Ленин кетгенлей а болуп илгизлик, кесин зорлукъгъа хорлатды тюзлюк. Зорда марда джокъ, бизники тёзюу, китапла айтхан келир бир кёзюу. Джырчы къайсы китапланы юсюнден айтханын биз сагъышланып билебиз. Бусагъатда айтыргъа излегенибиз, Сымайылны Къарачайны белгили классиги Каспот бла тенглешдирелле.